Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг тыва дылдың мөгейикчилери болгаш тыва дылга чугааланып билир арат чон. Бөгүн бистер ээлчеглиг ниити тыва дыл кырынга номчулгавысты улаштырар ужурлуг бис. Аалчылар болза Андрей, Кызыл-оол Кежик. Кызыл футбол. Кызыл шортиктиг дээр. Андрей ынчаар Ак-оол болду. Андрей, Кежик, оон соонда сөстүк, сөстүк акый. Хан өске хепке долган, оон боду телефон хевирде хепке долган чок. Бежиң оон соонда ном. Ол дээн. Бөгүн бистер ам болза бо дээрге тыва чуртувус эвес-тир бо. Тыва чуртувустуң чурумалы эвес-тир. Арга-арыг дээрге ам Бурятия республиканың арга-арыг болуп турар ийин. Байкал хемниң чанында чоруп турар бис. Шуут Байкал хемниң ырак черге-даа чоруп тургаш болза ам, тыва дылывысты болза ам деткиир дээштиң, маңаа номчуттунарывыс ол-дур. Ынчангаштың номнуң ады болза «Ачамның шолазы», Шаңгыр-оол Суваңның «Хүлээлге» деп ном. «Хүлээлге» деп кыска баштак чечен чугаа ындыг болуп турар. Чер-чуртувустан база ам ырак тура-ла, боттарывыс база хүлээлгевис күүседип, «Хүлээлге» деп чечен чугаа-ла. Ийе. Номчуур. Номчуп турар улус-тур бис. «Хүлээлге» деп болдуң. Ады болза хан анаа эвес болуп турар. Чеже-даа ырак чорупкаш, ам тыва дылды утпас болза эки, ам утпайн. Тыва дылга арыг чугааланып деп турар болза эки. Бо чогум база Андрей арыг тыва кижи-дир ол. Ам ол бөргүн көргештиң тюбетейка деп бодай бээр силер, бо чоруужу. Ол дээрге анаа тыва бөрт-түр. Хөөстер хан мусульманнар көрөөдөн баан хейли. Тюбетейка дээш-ле турар. Чогум тоорзак болуп турар ийик бе? Ийе, тоорзак. Эмне, база чоогады көрүптер болза, ындыг ол хевири ындыг моол-даа хан, бистиң тываныг бөрттери чанал ындыг бөрттерниң хевири болуп турар ийин. Ырактан көөрге хан ол ындыг өске. Чаңгыс сылга баан болгаш, баар көзүлбейн-дир. А, ындыг болуп турар, ынчангаштың. Анаа ажырбас-тыр. Ындыг-дыр. Чаа, улаштыраалыңар че. Эгелээлиңер ам дээрим ол. Улаштыраалыңар деп чоруп турар. «Хүлээлге». Бо чораан назынында Хүлер-оол уруг-дарыының өөредилгезин сонуургап, школаже ис базып көрбээн кижи-дир. Ындыг-даа болза, ону ажы-төлүнүң өөредилгезинге, кижизидилгезинге тоомча чок деп болбас дээн-дир. Тоомча дээрге ам чүү болуп турар ийик? Тоомча дээрге хан ам кичээнгей дээн, калдык эс, ындыг калдык эс эвес бе? Тоос дээн. Тоор, тоомча. Ындыг калдык эс дээн. Тоомжа деп адаар бис, тоомча эвес ам. Тоомча дээрге меге апаар ынчангаштың. Ам м үжүктүң соонга чолуп деп чиирдиг ыыткыр апаар, ынчангаш эс ч үжүк тоомжа боор. Ол-дур. Ж кылдыр адап турар эвес-тир бе? Тоомжа. Ам бир эвес ындыг дүлей үжүктер болза, к, т дээн ындыг үжүктер болза, ч кылдыр адаар. Че дээрге ам балыкчы дээрге балыкжы дивес ам. Мында болза. Мында болза тоомжа деп адаар ам. Тоомча дивес ам. Ындыг болуп тур. Ол жана база хан база сагыыр болза эки, тыва дылывыста. О, бо кижи эскербес чала. Ам хан, билиин аныяктар ынчаар амырап турар. Ынчангаштың ону эдип чоруп турар эвес ол. А оон чүл, чүнү чугаалаан дээр бис, ханы деп долап өөренип тургаштың. Ханы оон чи шору чаа доо сөстер билир апаргаш, аан чи доо шору долап адаар апаргаштың. Өскелерни ханы долап билбестерин деп дорамчылавас кылыр дээшин деп өөренип чоруп турар эвес бис ол адам силер. Ийе, ындыг. Ындыг, ындыг бода, ындыг хан городской кижи чаа дээштиң. Ол дем мындыг чейдим, ону ынчаар шын эвес адаар сен. Ынчаар билбеспей дээштиң. Ынчаар өске улусту куду көөр дээш эвес ам. Өске улусту анаа хан, харын-даа дузалажыр дээш ам айтыр болза. Оон ынчангаш ынчаар тыва дылывысты өөренип турувус эки ол деп бодаар. Сүрбис хан ям. Ынчап турар болза, тыва дылывыска база эки ан. Ынчангаш хан бо тывалар аразында хан бистиң аравыста дижип каан, бо кижи тывалап билир. Ол-даа ындыг хан чок, тывалап билбес дээш. Ынчаар ол кижини бастырадырган. Оон соондан харын ам дылды сайзырадыр дээрге-ле, тыва кижиниң, кижи бүрүзүнүң ам хүлээлгези, бир чүктээр улуг чүъгү дээн-даа. Ийе. Анаа боду чугааланып билиринде эвес, ол дылды чугааланмышаан сайзырадыр болза эки-даа. Ам шак ынчаар дылды чедир билбес, азы чок болза чегей чугааланыр шак ындыг улустарны ынчаар кочулап, шоодуп, кыжырып келир болза, дыл сайзыравастан, ол улустар база ам тыва дылды чугааланып өөренир хамаан чок, хөңнү чок апаар, билезиң. Ындыг таварылгалар мээң чуртталгамда безин кайы хөй-ле-дир. Ынчангаштың хан бир даарында шуут өөренир бетинде ол ындыг үзел-бодал-биле өөренир болза эки эвес-тир хан, чүү-даа адып алыр хан. Чүү-даа чен азан яар ынчаар өөренир болза эки, кылыр болза. Ынчангаштың улаштыраалыңар че. Ооң кадыгырааны уругларының онаалгазын хынап, кадыгырааны дээрге ам хан чараштыр адаан ол, душтуу, кадайы хан, өөнүң ишти депчениң кадыгырааны. Ооң кадыгырааны уругларының онаалгазын хынап, ном-кыдыраажын бакылаар деп чүве көңгүс билбес. Ынчалза-даа ада-иелер хуралы баарынга дыка идепкейлиг деп турар-дыр. Шак ынчаар кижи бүрүзүнүң хүлээлгезин олар ала-чайгаар тодарадып алганнар. Адазы уругларының, оглунуң онаалгазын хынаар. Авазы школа барып, хурал-суглаага олуржур. Суглаа дээрге чүү болган ийик? Хурал-суглаа дээрге. Суглаа. Бир биеэде база ону чогум сайгарып көрүп тургаштың, тып чадаан, сөстүкте ол чок болуп турган. Суглаа дээрге чогум колдуунда ындыг хурал деп сөстүң ындыг кожа турар сөзү хевирлиг чоп, ындыг кежик-чол дээн ындыг уткалыг ындыг аан. Ындыг сөстүң бир анаа ындыг кады чоруур ындыг эжи сөзү хевирлиг, ындыг утказы. Бирээзи өскезиниң хүлээлгезинге черле киришпес, бодунуң дужунда-ла хүлээлгезин күүседип чорла турар. Бир катап кадайы: «Оглуңнуң клазының ада-ие хуралы бо кежээ болур дээн-дир. Барып көрем» — деп, Хүлер-оолга дыңнаткан. «Ол сээң хүлээлгең болгай» дээнзиг Хүлер-оол кадайынче элдепсинип көрген дээн-дир. Ашааның көрүжүнүң утказын сөс чокка билип кааш дээн-дир. «Чаа платье даарадып каан кижи мен. Кежээ кээп, хемчээп, кедип көөр сен дээн чүве» — дээш, кадайы ээрешкен аянныг чугаалаан дээн-дир. Кежээ дээрге харын, кежээ өк чок адаарында, өк чок адаарга кежээ апаар аан дээчирем. Кежээ дээрге ам ындыг ажылгыр апаар. Алзамда өк, кадыг демдек чок-даа алзам, чок, кежээ черле чок-тур аа, кежээ. Ийе, шынында шын харын. Кадыг демдек турбас аа. Ындыг болуп турар, ийе. А оон ээрежир дээрге ам ээрешкен аянныг чугаалаан дээрге. Ээрешкен аянныг дээрге харын орустаар болза, с видом мольбы дээн, кандыг аян дээр, ындыг аян көргүзүп турган. Албадап дилээн дээн эвес-тир бе? Ээрежир дээрге харын ындыг чаргылдаалыг ындыг аян киирип турар эвес-тир бе, хевирлиг дээр бе. Ээрежир дээрге харын дилээр дег, күштүг үнүнге дилээр дээн ышкаш аан. Сөстүк даайдан Кежик кайтырып берген. Настаивать дээр бе? Орустаар болза. Настаивать. Харын. Ээрежип. Ам даап бодаашкыннар ындыг болган-дыр ам, Кежик. Ээрежир дээрге хлопотать, уговаривать, настойчиво просить, умоляя, упрашивать. Ийе, ийе, шуптузу харын, шуптузун берген, элгиристи. Ындыг болуп турар. Ындыг аянныг дээн харын. Ындыг аян, ээрешкен аянныг чугаалаан дээн-дир. Бүдүжү алыс черле чөпшүл кижи болгаш, Хүлер-оол чөпшээрешкен дээн-дир. Бүдүжү дээрге ам нрав дээн боор, сагыш-сеткилиниң харын, характер азы ындыг калчестине бүдүш дээрге. Көрүп турдум эле. Көрүп тур аза айырбасан. Андрей база даап бодаашкынын бодалдым. Бүдүш дээрге ам бүдүн деп сөстен бүдүш кылдыр ушнук эвес-тир бе? Ол анаа кижиниң бойдузу дээн чижектиг кылдыр солуптар болза, ол чоок сөстер дээр болза, ындыг боор чорду. Бүдүш, мөзүзү, бүдүжү дээн калың сестин харын. Мында болза строение, структура, тургузуу, характер дээн-дир. Ян лут калыс сөс болуп турган. Бүдүш деп адаарын база адаар болзумза, бүдүш эвес аан, бүдүш дээрге б сөстүң эгези-дир деп чиитлей боорам. Бүдүш деп адаар. Кижиге хамаарыштыр ам характер апаар бе? Чөпшүл дээрге ындыг чөпшээрежиичел ындыг, харын ындыг деп турар, чөпшүл. Чымчак сеткилдиг аа. Ындыг чөпсүнүп, чөпсүнер аан, чөп. Чөп дээрге харын ынчаалда, ийе дээнзиг. Чөпшээрежир дээн сөс эзип каан. Ийе, аккустун айтыр, айтыр. Аңладым, аңладым. Чок, чок-тур бе? Чөпшүл. Чөпшүл. Чөп деп сөстен укталган. Чөп. Чогум ол сөстерни ында чөп бижиттинери пш-даа болза, адаарда чөшпүл дээр эзип каан. Оруннары солчу бээр аан. Чөпшүл деп чытпазан. Акша дээн чыгыы. Че, акша эзе. Мен ам база-ла канчаар бижиир, ам олар оон туруп апарам, может база ам черле акша аппар деп бадай бериптер. Чөпшүл дээрге послушный, сговорчивый деп коюн. Ийе, ол-дур, ол-дур, ийе. Ол харын послушный. Чөпшүл билир, бижип турар эден сен. Чоом, эки кижиң Кежик-тир. Багай эвес кижи. Ындыг бир ашак. Хүлер-оол чөпшээрешкен дээн. Эшегерен деп каан деп болзуңза. Оглуңнуң клазы школаның үстүкү каъдында, оң талазында баштайгы класс эвеспе деп кадайы ыраанга тайылбырлаан. Школаның ийиги каъдынче үнгеш. Школаже чаңгыс-даа барбаан оон. Ийе, мажылды эс алып тур ийин. Школаның ийиги каъдынче үнгеш, оң талазында баштайгы классты Хүлер-оол бакылап көөрге, ада-иелер чыглып келген. Хурал эгелээр четкен хире болган. Классче киргеш, бир партага ыыт чок сыңмарлап олуруп алган. Сыңмарлап дээри харын шуут сыңчып тураш, ынаар ийин. Сыңмайн турда-ла шуут сыңдыр чаап олурган деп тур. Окей, Кежик ышкаш-даа ам де. Оон баштак, баштак де. Ындыг, дидим. Хурал дораан эгелээн. Чугаа колдуунда уруг-дарыгның өөредилгезинге, кижизидилгезинге ада-иелерниң киржилгезиниң дугайында болган дээн-дир. Колдуунда дээри харын в основном деп турары ол, өк чок адаар болза. Өк-биле адап турза, колдуунда баран. Одан үстүн улгаштар болду экен. Оон өктүг адаар, өктүг адап, өк чок, өк чок адаар кеткен. Ам тургузам колдуунда дээштиң, колдуунда дээш база чугааланып беп болур, өөренген тургаш билбес болзуңза. Колдуун. Бистиинзиг дөмей-дир бе? Дөмей, может, мен бодаарымга аңгылап турар экен. Аңгылаар болза, хөлчок-тур, ийе. Ам шынап бис харын амдызында билир-даа болзувусса, келир салгалдар ам колдуунда дээш база чугааланып турар. Садик денделезерден чугааланып өөренир апарган аштыл. Боларың ам оон чугааланып өөренирде орустап өөренип аар. Орус дылда ажаглалдыг сөстер бар эвес. Ам оон соонда өзүп келгеш, өөренирде ам номдан өөренир апаар. Номдан. Демдеглээн болза. Демдеглээн, аңгылаваан болганда, адалгазын орус дылга хевээр кылдыр чаңгыс үн адап чоруй баар. Ол шупту к, к, г деп турар үннер база кандыг, ынчап барган таварылгада дээнде. Значит, ону канчап бижиил. Ону, ол айтырыгны көдүрерил де. Ону шын чугааланырыл де. Катаптаттырып ынчап чоруп тур ийин. Өске дылдарда ынчаар бижип каан чүүлдер бар чоп. Өске дылдарда, казак дылда болза шуут к, г дээш шупту аңгылап каан. Шуптузунда кажан кандыг үннер бар чоп. К болза харын, бисте болза, көрүңер, ак, көк дээр болза, ийи аңгы үжүк болуп турган. Казак дылда ол илдирзе аңгы үжүктер бар, бирээзи демги ң ышкаш ындыг кудуруктуг боор. Г деп үжүк база аңгы г боор. Шуптузу аңгы. Ында ол безин бир дээрде ындыг английский и үжүк дижик. Ам ол шуут арыг и эвес болуп турган. Бисте ам бир дээрге, бир дээр сен, бир эвес. Бир, билиг, билиг деп сөсте и биле бир деп турар сөсте и аңгы болуп турар. Билиг дээрде бир дугаар и харын шору и дыңналып турар. Ийи дугаар и анаа ындыг безерек и-даа эвес, ы-даа эвес ындыг үжүк болуп турган. Билиг. Билиг. Соңгаар студентилеп тургаш, ол хамааты эжимге, хамааты-даа орус эжимге кайгал деп сөстү адаттырып чадап каан-дыр мен. Кезээде шуут а-ның орнунда ы-ны адаптар кижи болду. Кайгыл, ы кылдыр адап турар чүве. А турар-дыр ийин дээштиң шуут адаттырып чадап болдум. Ындыг таварылгалар ылгыр бар ийин. Бистиң хандыр, харын анаа ындыг бөлүүн ынчаар бистиң алфавидивиске көрген дег ажыр болза, үстүнде ам дыка чараш, дыка байлак болуп тур, үннер, үннерге хамаарыштыр. Ону ам шуптузун хайгаараар болза, эки. Ону ам шупту өөренир болза, дылдар өөренирде кайгамчык-тыр аа. Хан шупту ол дылдарда, түрк дылдарда шупту үжүктери системный болуп турар. Ында бистиң кыргыз алфавитте чүгле ң бар, оон бистиң алфавитте ң бар. Артканнарында шупту хан татар, башкир, хакас, якут, ол дылдар шупту ол үжүктер бар. Ол ж азы сугар болза, якут дылдан д-биле чымчак демдек кылыр эми дээр шуну аңаа. Аңаа хамаарыштыр база бирлендиг база аңгы биде тып баар болза солун, шупту алфавиттерин чара аңаа деңнеп көөрү ам шупту. Яар көр, салгашты. Солун-дур. Ам-на баштыраалыңар че. Хурал соонда класс журналындан уругларының демдектерин ада-иелер ээлчежип көрүп эгелээннер дээн-дир. Ээлчежип дээрге хан по очереди деп билейн де. Ийе. Ээлчежип көрүп эгелээннер. Оглунуң демдектерин көөр деп Хүлер-оол база шиитпирлеп алган. Журналды ашкылап, бодунуң фамилиязын, оглунуң адын дилеп эгелээн. Кайы-даа арында оглунуң ат-сывы чок болган. Бо кандыг аайлыг чоор, башкы? Бо кандыг аайлыг чоор, башкы? — деп ол айтырган. Мээң оглумнуң ат-сывы чок, журналда чок чоор? Оглуңарның ады кымыл? — дээр. Айдыс — дээн. Айдыс аттыг оол мээң клазымда чок. Мында кайы класс өөренип турар ирги? — деп айтырган иргин катап. 3 «а» класс — дээн. Ылап-ла бе? — деп, Хүлер-оол арай-ла бүзүрексээн дээн. Оглуңарның клазын безин билбес кончууңарны аа! Башкы ону чемелээн дээн. Чемелээр дээрге упрекать дээн эвес ийик бе? Упрекать дээн орустаар база ындыг болуп тур ийин. Уруг-дарыыңарның кижизидилгезинге сонуургалыңар оон илдең-дир — дээн-дир. Кайын ындыг боор, башкы — деп, Хүлер-оол эгени берген. Билдинди, билдинди. Эгенир дээрге ыяды берген деп, чоксунуп дээн. Чоксуна берген. Эгенир дээн. Мээң оглум 3 «б» класста кижи болгай — дээн-дир. 3 «б» класс кырыкы каътта — деп башкы чугаалаан. Чаңгыс-ла каът четпейн барган-дыр силер — дээн-дир. Хүлер-оол чанып ора, бодунуң орнунга кижини хуралче чорудуп алган деп кадайынга хыйланып чораан. Хурал баары мээң хүлээлгем эвес. Чок, хурал баары мээң хүлээлгем эвес! — дээн-дир кижиң. Мени баштак кылдыр солун чугаалап болуп чадап турган. Ам бо сөөлүнде хан домакта ызыгын көрбедим де, баштай шын эвес номчуптум эвеспе, хурал баары мээң хүлээлгем эвес деп номчупкан. Амда аянын ап бээр болза, хурал баары мээң хүлээлгем эвес деп турган. Ол дээштиң база аянындан утказы ылгалы бээр. Ол дээштиң база, бодаарыңга, хан тыва бижикке база демдеглеп турар ындыг арга, таптыг аргазын көрүп көрзе эки-ле. Мен хан бодум хуумда ном номчаан шаамда база бир домакты ийи-үш чедир катап номчуптарыңга, ынчан утказы хан аар билдинер, аянын шын киирип номчуптарыңга. Анаа на дорт номчуптарга, чамдыкта билбейн баар. Кыйгырыг демдээ турар болза, кандыг болчук? Хан база чам ам кыйгырыг. Өскерлир бе? Ам өскерлир. Аңаа турарда хан ол дыка боданыр херек, ам кыйгырыг демдээ турар, азы мен ам кыйгырыг демдээн эң-не сөөлүнде көрүп кааптар-даа келди. Ынчаштың аяны өске болу баар. Ынчаштың хан канчап секке чедип келген ону. Ам баштайында дээрге база баштайында-даа хан дыка нарын дедим де. Азы бижиктиң ёзузу ындыг болуп тур, эгеле черле ам чугаага дөмей эвес болчук. Бижимел дыл ам чугаа дылындан база өске болуп тур. Хан база-даа черле аргазы бар болза, база бир боданып көөр болза эки-ле аларны. Болганчок ындыг аргалар турар. Бижик демдектери база хан чокта база. Кижи хан яар будалы бээр, кайы ийиги черге кежигүннери, кайы бирги черге кежигүннери хамаарыштыр азы билбейн баар. Демдек аттары, байдал дээштиң, ол-даа кол сөске хамаарыштыр дээштиң-даа, өске ийиги чергениң кежигүнүн хамаарыштыр дээштиң. Яар билдинмес аргалар болур, ынчаштың ону чинеп аңгылап турар ындыг аргазын база. Яптарда тек таптыг баар бис аан. Ындыг болуп тур ийин. Ам ол черин чазавас болза дээрге, база келир үеде хан бистер ам-даа чүү дээр бис, ам бистиң өгбелеривис ону айырбастан номчуп турган, ам келир үеде оон-даа баксырай бээр, ынчаш аян, уян-даа ам бүгү чаштар-даа хан чегенчиг баар, ам калыс деп баар, ындыг-ындыг-ла. Бодум талазындан че деп бодай бердим аа. Сайзырап турар бо англи дыл дээн чижектиг ол дылдардан ол кел чыдар чүүлдерни көрүптер болза, ол дылдарда бо чүүлдер кандаай демдеглеттинип турар чоор? Хан чамдык улус англи, кыдат дылда харын-даа шупту бөдүүнчүп чоруп турар, шупту-ла бөдүүнчүдер уунче ажыл чоруп турар дээш, не чоруп турар, оон соонда ам дээрге хан оларда ындыг демдеглээр чүү-даа чок, күжүг ажык, чүү-даа чок дээш, не деп-ле чугаалаар. Мен бодаарымга, ол дээрге хан ам деңневес херек ужурлуг келир. Англи дыл дээрге делегей чергелиг дыл аан. Ана барык-ла делегейниң чурттакчыларының чартык кезии англи дылда боданып чоруп турар. Ынчаштың оларда ол хоойлулар, ана ала-чайгаар-ла билир ана ол хоойлуларны. Ам бистер, тыва дыл дээрге ам каш борбак, 200 ажыг муң кижи болуп турган дыл-даа. Ам ол улустарның хан дылды ажыглап турар кижилер хөй болганындан ол дүрүмнер ала-чайгаар-ла кирип турар болуп турар де. Ол демдектер чокка. Амгы үеде хан бо орус дылга боданганындан бо чүүлдер ынаар чоруп турар. Чон орус дылды бир аңгылаштыргаштың чугааланмышаан, орус дылдың адалга хоойлуларын аңгылаштырбышаан, тыва дылдың адалга хоойлуларын-даа аңгылаштырып чоруур эки. Ол дылдарны чугааланырлар. Оон бирээзи тыва дылга харын боданыры чок, а дылга хоойлулары тыва дылда чоруп турар, оон кийин. Чаа, чугааланыр. «Привет, как дела?» дээштиң орус дылга чаа чугааланыр. «Привет, хорошо» дээш. Чүү деп харыылаар оон кийин? «Как жизнь?» дээр. Ынчаар чугааланыр аан. Ам ол черде безин харын тыва дыл, орус дылда база чараштыр адаарывыс эки деп база. Кайда-даа дылдарны холуштурбайн чаңым. Бистер харын ынчаштың орус дылда база шын адаар, тыва дыл база шын адаарывыс эки. Ындыг-ла. Ындыг-ла-дыр. Ам бистер ол бөдүүнчүдер тала уунче чоруптар болза, харын шуут бистер баксырай бээр, ам дыл. Чугаалаарга харын ам, 90-100 кил кижиниң шуут харын 100 кил штанга көдүргенинде, оон соонда 50 кил кижиниң 100 кил штанганы көдүргенинде дөмей апаар. Бир эвес ам бөдүүнчүдер уунче чоруур болза. Ынчаштың дыл бүрүзүнүң байдалдарын көрүп тургаштың, дүүштүр, ол дылдың байдалын дүүштүр ажылдар кылдыр болза эки деп бодаар, чүү деп бодаар, Андрей? Чугаада безин бо орустаар болза харын бо невербальный деп турар. Анаа үнден эвес, үнден-даа, сөстер бодундан эвес, ындыг чоруп турар чүүлдерни бижимел кылдыр база ынчаар дамчыдарының аргаларын тывар деп ындыг айтырыг болуп турар чүве-ле. Харын, ол база харын, ийе, ийе, харын ындыг ийин. Чогум баштайгы черинде харын бо амдыызында ол демги үжүктер ийин, К, Г деп туруп алгаш. Эң-не бир дугаарында-даа оода-ла. Эң-не бир дугаарында оода-ла. К, Г, Г деп туруп алгаш. Чугаа дээн ындыг сөстер турбас турган. Эки, кайхире чоруп тур сен дээн ындыг кылдыр чугаалаар дээш. Кежик дээш арай адаар кылдыр ам мынчаар оон бир тывызын эдип. Эки, Кежик дээр. Орустаар улус ам шын адаар херек, тывалаар улус шын адаар херек. Ындыг-ла чүве ам. Ындыг чүве-ле-дир, ындыг. Ындыг-дыр. Ам база-ла ам тек арыг, тек чараш тыва дылга чугааланып, ырлап турар ыраажының ырызын дыңнаар-дыр, эштер. Ам бо ийиниң соонда турар. Тек шын-на тыва дылга. Чаа, чиик чаагай-ла, тывалар, тывалап чугаалаарындан ыятпаалыңар, оралдажыылыңар, чугаалажыылыңар. Чаа, чиик чаагай-ла. А байкаалга иштибааш кедир. Даглар ховулар ажылдырла көстүп чыдар. Даг ужунга быралдыгла оранга. Буян бадыргы төр Чызында бурунгу тыва күрүне боп тургустунган Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, өгбевис. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, өгбевис. Эртем-билигни, шажын-дылды долу билген, эренгей сайыт, хүндек ноян чүгле сен, сен. Тынныг салымың тывавыс дээш өргүп сунгаш, дыңнап ханмазым үлегер бо артып кагдың. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, өгбевис. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, өгбевис. Авыралдыг богдаларның айызынга төрүттүнгеш, хайдым ырдаа ноянның оглу болуп, ыдыктыг үстү-хүрээ чоогунга мандып өскеш, соонда барып, бүгү Тываны үндезилээн ноянывыс болуп алгай, чонум. Найысылалдың төвү черде кеп чалаа.